መጽሐፈ ነገሥት ሣልስ ምዕራፍ 2። ወበጽሐ መዋዕሊሁ ለዳዊት ለመዊት ወአዘዞ ለሰሎሞን ወልዱ ወይቤሎ። አንሰ አሐውር በኵሉ ፍኖተ ምድር ወአንተ ባሕቱ ጽናዕ ወኩን ብእሴ ጠቢበ። ወዕቀብ ትእዛዞ ለእግዚአብሔር አምላክከ ከመ ትሑር በፍኖቱ ወዕቀብ ትእዛዞ ወኵነኔሁ ወፍትሖ ዘጽሑፍ ውስተ ሕገ ሙሴ ከመ ታእምር ዘከመ ትገብር ኵሎ ዘከመ እኤዝዘከ። ከመ ያቅም እግዚአብሔር ቃሎ ዘነበበ ሊተ ወይቤ ለእመ ዐቀቡ ደቂቅከ ፍኖትየ ወሖሩ ቅድሜየ በጽድቅ በኵሉ ልቦሙ ወበኵሉ ነፍሶሙ ይቤ ኢይሤረው ለከ ብእሲ እመልዕልተ መንበረ እስራኤል። ወለሊከ ተአምር ኵሎ ዘከመ ረሰየኒ ኢዮአብ ወልደ ሶርያ ወኵሎ ዘከመ ገብረ ላዕለ ክልኤቱ መላእክተ ኃይሎሙ ለእስራኤል ላዕለ አቤኔር ወልደ ኔር ወላዕለ አሜሳይ ወልደ ኢያቴር ወቀተሎሙ ወአግብአ ደመ ፀር ላዕለ ሕይወቱ ውስተ ሐቌሁ ወበአሣእኑ ዘውስተ እግሩ። ወትገብር በከመ ጥበብከ ወአንተ ታወርድ ሲበቲሁ በደም ውስተ መቃብር። ወለደቂቀ ቤርዜሊ ገለዓዳዊ ግበር ምሕረተ ወይኩኑ ምስለ እለ ይበልዑ እማእድከ እስመ ውእቱ ቀርበኒ አመ ጐየይኩ እምገጸ አቤሴሎም እኁከ። ወናሁ ኀቤከ ሳሚ ወልደ ጌራ ወልደ ኢያሚኒ ዘእምነ ባቱሪም ወውእቱ ረገመኒ መርገመ እኩየ አመ መዋዕለ አሐውር ውስተ ማናሄም እምትዕይንት ወእምዝ ወረደ ውእቱ ውስተ ዮርዳኖስ ወተቀበለኒ ወመሐልኩ ሎቱ በእግዚአብሔር እንዘ እብል ከመ ኢይቀትለከ በኀጺን። ወይእዜኒ ኢታንጽሖ እስመ ብእሲ ጠቢብ አንተ ወአእምር ዘከመ ትሬስዮ ወታወርድ ሲበቲሁ በደም ውስተ መቃብር። ወሰከበ ዳዊት ምስለ አበዊሁ ወተቀብረ ውስተ ሀገረ ዳዊት። ወመዋዕሊሁ ዘነግሠ ዳዊት ላዕለ እስራኤል 40 ዓመት በኬብሮን ነግሠ 7 ዓመተ ወበኢየሩሳሌም 33 ዓመተ። ወሰሎሞን ነበረ ዲበ መንበረ ዳዊት አቡሁ ወጸንዐት መንግሥቱ ፈድፋደ። ወቦአ አዶንያስ ወልደ አጊት ኀበ ቤርሳቤሕ እሙ ለሰሎሞን ወሰገደ ላቲ ወትቤሎ ሰላምኑ ምጽአትከ ወይቤላ ሰላም። ወይቤ ነገር ብየ ኀቤኪ ወትቤሎ ንግረኒ። ወይቤላ ለሊኪ ተአምሪ ከመ ሊተ ይእቲ መንግሥት ወኀቤየ ገብአ ገጾሙ ለኵሎሙ እስራኤል ከመ ያንግሡኒ ወተመይጠት መንግሥት ወኮነት ለእኁየ እስመ እምኀበ እግዚአብሔር ኮነት ሎቱ። ወይእዜኒ አሐተ ስእለተ እስእል አነ እምኀቤኪ ወኢትሚጢ ገጸኪ እምኔየ ወትቤሎ ቤርሳቤሕ በል። ወይቤላ በልዮ ለሰሎሞን ንጉሥ እስመ ኢይመይጥ ገጾ እምኔኪ የሀበኒ አቢሳሃ ሱላማዊተ ትኩነኒ ብእሲተ። ወትቤሎ ቤርሳቤሕ ሠናይ ወአነ እነግሮ ለንጉሥ በእንቲአከ። ወቦአት ቤርሳቤሕ ኀበ ንጉሥ ሰሎሞን ከመ ትንግሮ በእንተ አዶንያስ ወተንሥአ ንጉሥ ቅድሜሃ ወተቀበላ ወተአምኃ ወነበረ ዲበ መንበሩ ወአንበሩ መንበረ ለእሙ ለንጉሥ ወነበረት በየማኑ ለንጉሥ። ወትቤሎ አሐተ ስእለተ አነ እስእል እምኀቤከ ወኢትሚጥ ገጸከ እምኔየ ወይቤላ ንጉሥ ሰአልኒ እምየ ወኢይመይጥ ገጽየ እምኔኪ። ወትቤሎ የሀብዎ አቢሳሃ ሱናማዊተ ለአዶንያስ እኁከ ትኩኖ ብእሲተ። ወተሰጥዋ ሰሎሞን ንጉሥ ወይቤላ ለእሙ ለምንት ትስእሊ ሎቱ አቢሳሃ ሱናማዊተ ለአዶንያስ አላ ሰአሊ ሎቱ ወመንግሥተ እስመ ውእቱ እኁየ ዘይልህቀኒ ወምስሌሁ አብያታር ካህን ወኢዮአብ ወልደ ሶርያ መልአከ ኃይል። ወመሐለ ሰሎሞን ንጉሥ በእግዚአብሔር እንዘ ይብል ከመዝ ለይረስየኒ እግዚአብሔር ወከመዝ ለይቅትለኒ ከመ ላዕለ ነፍሱ ነበበ አዶንያስ ዘንተ ነገረ። ወይእዜኒ ሕያው እግዚአብሔር ዘሤመኒ ወአንበረኒ ዲበ መንበረ ዳዊት አቡየ ወውእቱ ዘገብረ ሊተ ቤተ በከመ ይቤ ከመ ዮም ይመውት አዶንያስ። ወለአከ ሰሎሞን ንጉሥ በእደ ብንያስ ወልደ ዮዳሄ ወቀተሎ ወሞተ አዶንያስ ይእተ አሚረ። ወለአብያታር ካህን ይቤሎ ሰሎሞን ንጉሥ እቱ አንተኒ ውስተ አናቶት ውስተ ገራህትከ እስመ ብእሴ ሞት አንተ ዮም ወኢይቀትለከ እስመ አንሣእከ ታቦተ ሕጉ ለእግዚአብሔር ቅድሜሁ ለአቡየ ወሐመምከ በኵሉ ሕማሙ። ወሰዐሮ ሰሎሞን ለአብያታር ካህን ከመ ኢይኩን ካህነ ለእግዚአብሔር ከመ ይብጻሕ ቃለ እግዚአብሔር ዘነበበ ላዕለ ቤተ ኤሊ በሴሎም። ወሰምዐ ኢዮአብ ወልደ ሶርያ እስመ ኢዮአብ ኀብረ ምስለ አዶንያስ ወተለዎ ወምስለ ሰሎሞን ኢኀብረ ወኢተለዎ። ወጐየ ኢዮአብ ወቦአ ውስተ ቤተ እግዚአብሔር ወአኀዘ አቅርንተ ምሥዋዕ። ወአይድዕዎ ለሰሎሞን ወይቤልዎ ጐየ ኢዮአብ ወቦአ ውስተ ቤተ እግዚአብሔር ወአኀዘ አቅርንተ ምሥዋዕ። ወለአከ ሰሎሞን ኀበ ኢዮአብ እንዘ ይብል ምንተ ኮንከ ዘተማሕፀንከ በምሥዋዕ? ወይቤ ኢዮአብ እስመ ፈራህኩ ተማሕፀንኩ በእግዚአብሔር። ወፈነዎ ሰሎሞን ለብንያስ ወልደ ዮዳሄ ወይቤሎ ሑር ቅትሎ ወቅብሮ። ወአምጽአ ብንያስ ወልደ ዮዳሄ ኀበ ኢዮአብ ወይቤሎ ከመዝ ይቤ ንጉሥ ፃእ። ወይቤሎ ኢዮአብ ኢይወፅእ አላ በዝየ እመውት። ወገብአ ብንያስ ወልደ ዮዳሄ ወይቤሎ ለንጉሥ ከመዝ ይቤ ኢዮአብ ወከመዝ ይቤለኒ። ወይቤሎ ንጉሥ ሑር ወግበር በከመ ይቤ ወቅትሎ ወቅብሮ ወታሴስል እምላዕሌየ ዮም ደመ ዘበከንቱ ከዐወ ኢዮአብ ወእምነ ቤተ አቡየ። ወአግብአ እግዚአብሔር ደመ በዐመፃሁ ላዕለ ርእሱ በከመ ገብረ ላዕለ ክልኤቱ እደው ጻድቃን ወኄራን እለ ይኄይሱ እምኔሁ ወቀተሎሙ በሰይፍ። ወአቡየሰ ዳዊት ኢያእመረ አቤኔርሃ ወልደ ኔር መልአከ ኃይሎሙ ለእስራኤል ወአሜሳይሃ ወልደ ኢያቴር መልአከ ኃይሎሙ ለይሁዳ። ወገብአ ደሞሙ ላዕለ ርእሱ ወላዕለ ርእሰ ዘርኡ እስከ ለዓለም። ወዳዊትሰ ወለዘርኡ ወለቤቱ ወለመንበሩ ይኩን ሰላም እምኀበ እግዚአብሔር እስከ ለዓለም። ወዐርገ ብንያስ ወልደ ዮዳሄ ወአኀዞ ወቀተሎ ወቀበሮ ውስተ ቤቱ ዘውስተ ሐቅል። ወሤሞ ንጉሥ ለብንያስ ወልደ ዮዳሄ ህየንቴሁ ለኢዮአብ መልአከ ሰራዊት ወለሳዶቅ ካህን ሤሞ ሊቀ ካህናት ህየንተ አብያታር። ወፈነወ ንጉሥ ወጸውዖ ለሳሚ ወይቤሎ ንድቅ ለከ ቤተ በኢየሩሳሌም ወንበር ህየ ወኢትፃእ እምህየ ለፌ ወለፌ። ወአመ ዕለተ ትወፅእ ወተዐዱ ፈለገ ቄድሮስ አእምር ከመ ሞተ ትመውት ወደምከ ይገብእ ላዕለ ርእስከ። ወአምሐሎ ንጉሥ ይእተ አሚረ። ወይቤሎ ሳሚ ለንጉሥ ሠናየ ቃለ ነበብከ እግዚእየ ንጉሥ ወከማሁ ይገብር ገብርከ። ወነበረ ሳሚ በኢየሩሳሌም ሠለስተ ዓመተ። ወእምድኅረ ሠለስቱ ዓመት ተኀጥእዎ ሠለስቱ አግብርቲሁ ለሳሚ ወሖሩ ኀበ አንኩስ ወልደ ሚካ ንጉሠ ጌት። ወአይድዕዎ ለሳሚ ወይቤልዎ ናሁ ሀለዉ አግብርቲከ ውስተ ጌት። ወተንሥአ ሳሚ ወረሐነ አድጎ ወሖረ ውስተ ጌት ኀበ አንኩስ ይኅሥሥ አግብርቲሁ ወሖረ ሳሚ ወአእተዎሙ ለአግብርቲሁ እምነ ጌት። ወአይድዕዎ ለሰሎሞን ወይቤልዎ ሖረ ሳሚ እምኢየሩሳሌም ውስተ ጌት ወአእተዎሙ ለአግብርቲሁ። ወለአከ ንጉሥ ወጸውዖ ለሳሚ ወይቤሎ አኮኑ አምሐልኩከ በእግዚአብሔር ወአስማዕኩ ብከ እንዘ እብል አመ ዕለተ ትወፅእ እምኢየሩሳሌም ወተሐውር አው ለየማን አው ለፀጋም አእምሮ አእምር ከመ ሞተ ትመውት? ወለምንት ኢዐቀብከ መሐላ እግዚአብሔር ወትእዛዘ ዘአዘዝኩከ? ወይቤሎ ንጉሥ ለሳሚ ለሊከ ተአምር ኵሎ እከይከ ወይቀልየከ ልብከ ዘገበርከ ላዕለ ዳዊት አቡየ ወእግዚአብሔር አግብአ ለእከይከ ላዕለ ርእስከ። ወለሰሎሞንሰ ንጉሥ ቡሩክ ወመንበረ ዳዊትኒ ድልው ውእቱ ለዓለም ቅድመ እግዚአብሔር። ወአዘዞ ሰሎሞን ለብንያስ ወልደ ዮዳሄ ከመ ይቅትሎ ለሳሚ ወወፅአ ወቀተሎ። ወጸንዐት መንግሥቱ ለሰሎሞን በኢየሩሳሌም።